Basodara dong, beta sanang skali ini hari katong bajumpa lai di acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Ini hari sama-sama deng beta Pendeta Leni Gana Mansopu dari Sinode GMIT. Sebelum dengar Tuhan pung kehendak, mari katong berdoa, minta Tuhan Allah pung Roh Barisi pimpin katong. Mari berdoa. Tuhan Allah, Bapa manis, terima kasih banyak karena katong masih punya kesempatan untuk dengar Tuhan pung kehendak dikasih dengar di katong. Tolong katong dengan Roh Barisi, Roh kebenaran, supaya katong mengerti Tuhan pung mau-mau. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Saudara dong, renungan ini hari katong ambil dari buku renungan Wasiat dan dia pung judul Kasi Tampa untuk Ana Kici. Bacaan dari Injil Matius pasal 18 ayat 1 sampai ayat 5. Nah, yang jadi katong pusat perenungan di Matius pasal 18 ayat 2. Beta baca kasi katong pakai Alkitab terjemahan bahasa Kupang. Dia pung bunyi, "Ju Yesus pange satu anak kici. Ais kasi badiri di dong pung tenga-tenga." Nah, saudara dong, tahun 1990 Indonesia sahkan 10 hak anak. Itu iko dengan Konvensi Hak Anak PBB. 10 hak anak Indonesia itu ada hak untuk bermain, hak untuk dapat pendidikan, perlindungan, identitas, status kebangsaan, hak untuk dapat makan, akses kesehatan, rekreasi, kesamaan dan partisipasi dalam pembangunan. Dia pung harapan tiap anak bisa dapat idop yang lebe bae. Matius carita tentang Tuhan Yesus pange satu anak kici. Trus Tuhan Yesus kasi badiri di tenga-tenga supaya semua orang bisa liat dia. Trus waktu murid-murid tanya tentang sapa yang paling besar di kerajaan sorga, Tuhan Allah kasi jawab yang bikin semua orang tahedek. Ternyata orang yang masuk kerajaan sorga bukan orang tua yang pintar atau mengerti hukum Taurat semua, tapi orang yang punya iman parsis ke anak kici. Iman yang berserah penuh dan selalu rindu untuk belajar hal-hal baru tentang Tuhan. Juga bukan hanya deng jadi sama ke anak kici, tapi orang yang masuk kerajaan sorga musti orang yang mau sambut anak kici dalam Tuhan Allah pung nama. Sekarang ni masih bambanya sa diskriminasi yang anak kici dong alami, misalnya ke perlakuan buruk karena ras, budaya, latar belakang, jenis kelamin, disabilitas, dan karena agama yang beda. Jadi ana dong pung hak dong tu mesti jadi katong perjuangan sama-sama yang katong buat di seluruh dunia supaya keadaan jadi baik. Demikian renungan untuk katong ini hari. Semoga semua dapat berkat melalui ini renungan. Mari katong berdoa. Tuhan Allah, katong mau masuk kerajaan sorga. Tolong katong supaya katong beriman seperti anak kici, katong juga bisa sambut anak kici dalam Tuhan pung nama, supaya katong semua berkenan pada Tuhan Allah. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa dan katong mau terus jadi Bapa pung anak-anak. Terpujilah nama-Mu, Tuhan Allah. Amin. Nah, mama bapa kekasih dong, jang lupa e untuk like, subscribe, dan bagi pi orang lain ini video-video dong. Karena deng bagitu mama bapa su ame bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.